Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Matalahi ai a Niue ha kua moua ai e pine siliva mai he tau feua olo fua polo, he tau feua sipote fetoko he Pasifika ne fakahoko ai ki Papua New Guinea. Kua fai fifiliaga e Fakatufono ke fai onoonoaga ke he takitakiaga he tau faahi fenoga evaeva, mo e liu kitekite ke he tau puhala ke fakaholo ki mua. Hataki ai e faahi gahua leoleo ke he tau tagata ke mailoga ai e tau tagata mahani kolokolovao, ne kua fakaaoga ai e tau lakau hila ke lali ke fakavaia mo e kaihā e tau tupe he tau tagata. Kau fakalataha ai e tau fanau aoga mo e tau fuata ke he tau fakaakoaga ke talaga ai e tau ata kifaga ke he faahi tapu nei. Kua liu a Niue ke fai fakamailoga ke he tau feua sipote fetoko he Pasifika ne fakahoko ai ki Papua New Guinea, ke lalafi atu ai ke he tau pine ma e higoa ha Niue. Ko e Aho Lotu ne logona ai kua feoka ai e tau malolō he matakau he tau fifine, taki tokotolu e tagata he matakau ha Niue, mo e matakau ha Fisi ke moua ai e aulo mo e siliva. Ko e matakau ha Niue ko Pauline Blumsky, Fou Tohovaka mo Kou Manogi Fale, kua fakamalolō ke lali ke moua ai e taha tuaga ma e motu. Ko e fakaotiaga, 20 e ola ki a Fisi, ka e 11 ha Niue, moua ai e pine siliva. Kautū ai a Fisi, tū ua Niue, mo e tū tolu ai e Atu Luga, ke moua ai e pine apakula. Kua pehē mai a ia e hagai takitaki he matakau olo fua polo he motu ko Desmond Hipa, kua fiafia lahi ha kua lagaki hake he matakau olo fua polo e higoa he motu ke he tau feua fetoko ia ki Papua New Guinea. Mo e kua amaamanaki ke to mitaki foki e tau feua he matakau olo fua polo ne toe agaia. Ko e matakau olo fua polo mo e matakau tā fua polo sea, e tau matakau ne kua fai feua agaia ke he tau feua sipote i Papua New Guinea, ne kua amaamanaki ai ke fakaoti he faahi tapu nei. Kua teitei fakakatoatoa tuai e tau feua ia ke he faahi tapu nei, mo e kitia ko Papua New Guinea ne kua takitaki ai e tau feua, 167 e pine ne kua moua. New Caledonia kua moua e 143 e pine, mo e tū tolu e matakau ha Tahiti. Kua fai fifiliaga e Fakatufono ke fai hikiaga fakatote ke he tau faahi fenoga evaeva he motu, ha ko e manako ke fakatumau e malolō he faahi nei, ne kua lahi e tau tupe ne kua fakamole ke he tau fakalaulahiaga ma e motu. Kamata mai he lotoga he mahina ha Iuni, ne kua fifili ai he Palemia ke tamai ai a Felicity Bollen, mai he faahi ne lagomatai atu ke he tau pisinisi he motu, ke lagomatai atu foki ke fai kitekiteaga ke he faahi fenoga evaeva, mo e tau puhala ke fakaholo ki mua e tau gahua. Kua fakakite manatu e Matua Palemia ke he faahi tapu kua mole atu, ne kua pehē a ia kaeke kua kitia kua nākai tū hagahaga mitaki, mua atu ke he tau numela tagata ne kua fuafua ke o mai ke he motu, kua lata ni ke onoono fakamakutu ke he tau puhala gahua. Kitia e mautolu he onoono ki mua, ko e kū e tau numela. Forward bookings, kū e tau numela. Ha ko e matakau ua ka e vakalele atu ne onoono ki. Liu foki a mautolu ki tua, tuga e he festival, kū e numela. Ne hau he vakalele ia e tau kamata e festival. 30 tagata, ne o mai he vakalele ia. Ti pehē au, ko e heigoa e mena kua tupu? Ko e ai ka iloa, ko e heigoa e tau promotions ka ne taute ke lata mo e. Mo e tau fekau mahuiga lahi, he tau tula fekau. Ti ai fai fakamaamaaga, ti kitia e mautolu liga kua lata ke hagahaga ke kumi tau puhala. Ko e tupetupe, ha ko e industry, it's worth about 10 million dollars. Ti kaeke kua tō lalo e industry he tau mahina i mua ke hoko e tau kahau. Iloa e tau mena kua tupu. Ti ai manako ke nofo ke leo. Ke tō ke lalo lahi e tau fano ia mai ai ke pehē. Ke kakano he pihia. E ha mautolu ka onoono. Kumi la e tagata ke hau ke fakakia. Ko e heigoa e tau mena kua lata ke taute ke improve ke he tau promotions ha tautolu. Tamai elefane, ai fai tala ke he tau elefane, ai kitia. Ko e tau tala ni he vahau he tau press. Ka ko e tau mena he zoo ia ne taute. Tamai lautolu, tau tagata he tau mena. Ai fai mena tautolu ne taute ke promote e elefane. Fifine elefane. Ko e falu mena ia ne kitia e mautolu ka, ko e heigoa e mena kua tupu, hūhū foki ni. Ko e heigoa e mena ne tupu? Ti pehē ni a lautolu ka muitua ni he zoo, ti pehē au, ne kehe tuai ni he zoo, ne kehe ha lautolu a promotion. Kehe ha tautolu. Ti ko e falu mena ia ne onoono mautolu mo e tupetupe, he kitia mautolu ti pehē au, ka toka tautolu nā ti tō ke laulahi ti hoko mo e ke tō ke laulahi mooli. Ti ko e ola ia mo e ke tau hako, kua hepe. Gahua haaku. Ai ke mena onoono tagata au ke pehē, ke mena, ko e gahua haaku e leveki e tau tagata ha tautolu he motu, private sector in particular. Ha ko lautolu ia ko e mena ke tagi mai ki a au. Ko e ha ne iloa e koe ko e pihia e mena ne tupu ka e toka ai? Pete ni kua fai manatu tupetupe e Fakatufono, talahau ai e Felicity, kua fai magaaho he onoono ai ke he tau gahua, mo e kitia kua tokologa e tau tagata ne kua fakamau ke o mai ke he motu he magaaho nei. Kua puke ai foki e tau fale tali fenoga, ko e tau fakakiteaga ia, he talahau ia kua nākai tū hagahaga kelea lahi, tuga ne kua tuahā e Fakatufono ki ai ke he tau magaaho kua mole. Ko e magaaho nei, kua gahua fakalataha ai mo e faahi fenoga evaeva, ke onoono ke he tau fakaholoaga ke he magaaho nei, taute e tau tohi hokotaki, ke tuku atu ai ke he Fakatufono, mo e tau fakataitai ke he tau puhala ke fakalaulahi atu ai ki mua. Ko e fifiliaga ni he Fakatufono, ko e heigoa e tau lakaaga ki mua. Kua fakaaoga tuai he tau tagata mahani kolokolovao e tau lakau hila initanete he tau magaaho nei, ke fakavaia e tau tagata ke he atu Pasifika, ke fakafano e tau tupe. Kua kitia foki kua lahi mahaki ha lautolu a fakaaogaaga he tau meli hila, mo e tau fakaholoaga Facebook, ke kumi puhala ke moua e tau tupe, mo e pikopiko ai foki falu a tau talahauaga. Kua malikiti ki luga e tau tagata ke he Pasifika ne kua lauia ai ke he tau fekau pehē nei, kua kitia kua lahi e fakaalofa he tau tagata mo e manako ke lagomatai, ka e nākai tuahā ko e tau fekau kua nākai mooli. Mau agaia ni e fakaholoaga a mautolu he faahi gahua leoleo ke puipui ia lautolu ne kua putoia ai ke he tau matagahua nei. Na tuga nei ne iloa e tautolu, ko e Pasifika nei lahi ti tau tagata kolokolovao ke fakaaoga e Pasifika mo o mai a lautolu ke taute e tau fakaholoaga ha lautolu kua nākai tonu. Ti ko e mena ia a mautolu he Pasifika ne kua lali a mautolu ka ha ke pupuni po ke puipui fakalahi e tau motu. Mua atu ke he motu nei ha tautolu ko Niue. Ha i ai e fakaaogaaga he motu nei ha tautolu ke lata mo e tau mahani kua nākai tonu, tau mahani kolokolovao he tau tagata. Ti tuga nei ia mo e mailoga, ha i ai e taha ofisa ha mautolu ne toka ai ki Samoa, ko e Pacific Transnational Crime Unit. Ko e ofisa nei ha mautolu, maeke ia mautolu ke fakafano e tau matagahua pehē nei, ke lata mo e tau motu ikiiki tuga ha tautolu ko Niue. Ti ko Niue ni ka ha taha matakavi po ke taha member ne putoia ai ke he PTCCC nei. Ti ko lautolu mo e ke fakafano mo e tau fakailoaga, mautolu mo e ha ke mailoga e tau fakailoaga ia ke he tau mena ne tutupu ke he Pasifika. Ti ko e ha mautolu ni ka ha ke lali ke puipui e tau tagata, mua atu ke he magaaho nei, fakaaoga e tau foou tau lakau hila, ke fakafano mai ha lautolu a tau manako, po ke tau manako tupe, po ke tau higoa ha lautolu ne manako ki ai, ke fakavaia aki e tau tagata ha tautolu ke he motu. Ti tuga nei ne iloa e koe mo e iloa e au, ko e tau tagata he tau motu Pasifika, na mahani a lautolu ke foaki gā. Ti ka pehē moua ni e lautolu ka ha e tau fakailoaga pihia, nākai mailoga e lautolu mo e ha ko e fakailoaga nei, ke fakailoaga ke ko e mooli, po ke fakailoaga ke moua ai e tau tupe ha lautolu nei, ne manako e tau tagata kelea ki ai. Ti ko e mena ia ne lali a mautolu he faahi gahua, ke fakaako e tau tagata, po ke hataki ke he tau tagata. Kaeke ke iloa e koe e meli ne hau he lakau hila hau, e tagata ia, ai lata ia ai ke tali. Pete ni he onoono ai, ko e tagata kelea, ai lata ai ke tali. Lata nā ai ke uta kehe e meli ia ke he meli hila hau. Fakakite foki e tau manatu tupetupe mai he fale tupe Kiwibank ha kua kitia, kua loga e tau meli hila ne kua o fano mo e tau fekau pehē nei, kua kitia ai foki e tau tupe mai he tau tagata po ke tau magafaoa ne kua pehē mai kua kumi lagomatai ma e tau lotu po ke tau aoga he tau fanau. Foaki ai e tau puhala vakalele o noa, tau tupe moua mai he Lotto po ke falu fakamaamaaga foki. Ko e tau hatakiaga he magaaho nei, kaeke kua moua ai e tau meli hila kua pehē ke ole tupe, po ke manako ke moua e tau fekau ke he tau aho fanau, po ke tau pepa tupe, kua lata ke uta kehe, nākai taui e tau meli pihia. Kaeke kua tuahā kua fai tagata kua lali ke kaihā e tau tupe po ke fakavai a koe ke fakafano atu e tau tupe, kua lata ke fakailoa atu ai ke he faahi gahua leoleo. Ko e faahi tapu nei, kua kau fakalataha ai falu a fanau aoga mo e tau fuata ke he tau fakaakoaga ke he tau puhala ke he talaga ata kifaga. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakatokatoka pauaki ai he Kilocutz Production House ke lata mo e magahala okioki aoga mo e tau fakatupeaga mai he UNESCO. Kua fakahoko e tau fakaakoaga ke ua e faahi tapu, mo e hoko mai ai e pulotu ko Vela Manusaute ke taute ai e tau fakaakoaga, puhala atu ai falu a tau lotomatala haana, ke lagomatai e tau fanau he motu. Ko e pulotu ko Manusaute ne kua tohia e ia kifaga moui ko e My Name is Pilitome, ne kua fakakite ai foki ke he taonaga tufuga fakamotu he mataulu he tau nei. Kua tokologa a lautolu e tau fanau fuata ne kua fakalataha atu ai ke he tau fakaholoaga nei, ne kamata ai ke he Aho Gofua. Ko e onoonoaga ke he fakaaogaaga he tau koloa tuga e tau telefoni uta fano, ne fai puke ata, po ke tau koloa tuga e tau iPad ke poki aki e tau ata kifaga. Kamata fakamua e tau fakaakoaga nei mo e tau puhala tohi tala, to fakalaulahi atu ke he tau puhala ke fakatokatoka ke poki mo e talaga ai e ata kifaga kū. Kua fakatutala mo e taha he tau fanau fuata ne kua hoko atu ai e tau fakaakoaga ke moua ai e haana tau manatu hagaao ia ke he fakaholoaga nei. Ko e taute kifaga nei, ko e mena mahuiga ia ke he ha tautolu a tau iloaaga. Ke fakaaue atu ki a ia, ne kua fakafetai ke he kamataaga he fekau, ki a Vela Manusaute, ha ko ia kua fakakite e haana tau taleni, mo e haana tau malolō, mo e kua fenoga mo e poke ke lata mo e tau fakaakoaga nei. Loga e haana tau taleni ha kua fakakite mai, e puhala ke poki e tau ata, puhala ke haana kamata mai, ne loga ha e tau papahi haana fakatalahau. Ne kua sete ai ke lata mo e tau ata kifaga oti. So, fakakite mai e puhala fakamua ke kamata e tau tala. Tohi e tau tala e mogo ia, oti tohi e tau tala, ti script out ka e fakaako mai ia. Ti ha i ai mogonei kua hoko atu ke he magaaho ke poki e tau ata. Ke he magaaho nei kua fitu e kifaga kua mau mo e maopoopo, mo e tolu e kifaga ne kua lali agaia ke fakaoti. Kua amanaki ai e tau kifaga nei ke fakakatoatoa, mo e fakakite atu ai ke he tau magafaoa, mo e tau kapitiga ha lautolu ne kua hoko atu ke he tau fakaakoaga, ke he aho a pogipogi. Kua amanaki ai kaeke kua fakakatoatoa ai foki e faahi tapu nei. Ko e taha agaia e faahi tapu ne toe, ke maeke foki falu tau tagata ke hohoko atu ke he tau fakaakoaga nei ke he faahi tapu ka hau. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Ua nimo ke o atu ai ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Toga, ne kua amanaki ki ai he pogipogi Aho Faiumu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.